L'amour è l'maryazho. Lous amours, la tsèla, la fmire è l'arzhin, peuvan pa restâ catyà lontin. L'amour vè pa pe luin ke de son nâ a son talon. L'amour vè lé reûze sin léz épne. On tin lé bétye pe lé kourne, l'omo pe la parola, la fmala pe l'keûr. A 20 an, on prè kwi on vu, a 30, kwi no vu, è a 40, kwi on pu. L'amour passe pe louz u de l'omo è pe léz orlye de la fmala. Lé promesse d'on galan duran pa myeu k'on bokè blan.